Rsanei kon ria lat ben san chiret, tu rkitla chi ni run xpideon wen rakbe chu rka xtidzan. Pues na sedna bokal kuäch. Der kiel na rdied be yen la fuerz, sik nak ni rdie chiob xkiron. Chi yälti rka bokal naka kuäch. Se kre rkiel rdie bokal kuäch. A, ä, e, i, o, u. A, rkienin chi na rka ja, tsa, zia, yituach, ga, bla, bal. Ä, rkienin chi na rka bäz, bäl, bäch, bä, yäz. E, rkienin chi na rka yajye, sie, yibe, zobyech, ble, be. I, rkienin chi na rka chil o chil, yin, chi, bi. O, rkienin chi na rka yindo, yitro, blol, blo, bio. U, rkienin chi na rka rsimtiu, su, chuy, du, bu, bäldu. Beta yan tuy na. Lo sto video ruk tsubir nse leas mas bokal. Hasta wich. Created using Powtoon.